Timera ima qiluttarpoq. Wow, wow, wow. Timiara tigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsipanna imanaqarsorpoq. Qaluan, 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 qan, qan. Issittormiuaqqat. Issittormiuaqqat aallartippoq. Tassa ullumikkut tallimanngornerummat Kalaaliaraq News taavalu aamma silassaq takulaartussaavagut. Kisianni una Maali aggilerpoq. Nassarniartoruna arlaannik. Kisianni oqarani sumik nassassanersunga. Nassassanerluni. Taamaattumik takkutigilissaaq. Kisianni immaqa oqaluttuaqqaalaarsinnaavara, ulluni makkunani assammiarsaattut isiginaariartarakkiva. Nakkaasarpakka. Taava aliikkutaarsuarlusi nussiumi. Hej. Hej. Hallo. Huu, aqqussuaq nakkaaniivippakka. Huu. Suuteqarpit? Taakkuma uku. Aallartereerpa? Ja, aallartereerpoq. Hej. Uku. Suu? Marraasat. Ima atorneqartartut. Ilusilersuisinnaapput assigiinngitsunik. Nakkaangajakkakkit. Nuannerunartitakka kiisami. Tusarakkuuna avataarsualiartoqalersoq. Ima torragivillu eqqaamanngikkiga qanoq ateqarnersoq. Kisianni imaallunga wow. Taava eqqarsarlunga avataarsuanut tunngasunik arlaannik ilusilersuisinnaavugut. Aqaida. Ai, imaassinnaavoq nutaarsiassanik ilanngussinnaassagikku. Siila oqarfigilaarumaarparput imaluunniit. Ija, neriunniarta ilanngut. Aap. Torrak. Ja. Ja. Uanga qorsuk. Qorsuk. Uanga aappaluttut. Uanga qaqortumi aallartilaarlunga. Ja. Immaqa. Illit sulialerpit? Takutikkumaarpara. Uanga aamma takutikkumaarpara. Neriuppunga uanga takuneqarsinnaassasoq sunaanersoq. Uanga aamma. Taava uminngilalassuara. Sui. Nuan. Eqqaasaqarpit? Uangaana uffum takusorinikuugama. Okay. Sunaaffa. Kisianni imaassinnaasumik takunikuugiga. Qilaannarmi. Uangalu assigiinngitsunik akuulerpara. Neriullunga iluatsissinnaassasoq. Heija. Takusinnaavisi sunersoq? Sunaana? Timmisartoq. Naa. Ikuallattuuna. Raket. Naa. Ulloriaq ana. Ja, ulloriaq ana. Nå, kisianni ukunnani pinnguarnitsinni utaqqiisaa Kalaaliaraq News takusaqarfigisinnaagaluarparput. Ila. Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut assammiarsartartoq Akutaaneq Kreutzmann takusassarput, tassa oqaloqatiginikuugatsigu. Ullunilu makkunani arnat angutillu assammik arsaannermi unammisaqattaaleruttorput. Kisiannili allamik aallarteqqaassuugut. Tassa aallaqqaasiutigissavarput Indiami Pakistanimilu sila kiattorujorujussuugami. Tassa ukiuni kingullerni 122-ni silap kiassusaa uuttortarneqartalermalli aatsaat taamak kiatsigaaq. Indiami sapaatip akunnerata kingullermi 45 graadinik kiassuseqarsimavoq. Assaajaraa kiakkunaq. Kiisalu aamma Pakistanimi 47 graadinik kiassuseqarsimalluni. Ilaa, uanga kiangoriilissagaluarpunga kalaallit. Tassa kiangaarmat inuppassuit sulisinnaasimanngillat. Kiisalu aamma atuarfiit matoqqasariaqarsimallutik. Aqquserngit aamma aassimapput kiangaarmat. Silaannarissaatit illup iluaniittartut kiisalu aamma airconditionit taakku ikumaannaavittariaqarsimapput, qujanartumillu taakku iluaqutaarujussuarsimallutik. Sila nunarsuatsinni sammereeratsigu massakkut avataarsuanut pissuugut. Tassa aatsaavissuaq arnaq taartumik amilik International Space Stationimut suliartussaaq. Arnaq taanna tassaavoq Jessica Watkins, 33-nik ukiulik. International Space Station avataarsuaniippoq nunarsuatta avatinnguani inissisimalluni. Tassanilu avataarsuarmukartarput suliaqariartortarlutik. Tassani misissuisarput assigiinngitsunik ilaatigut ujaqqanik silaannarsuarmeersunik misissuisarlutik. Jessica Watkins ujarassiuutut ilinniagaqarpoq. Ujaqqanillu misissuineq pikkoriffigilluinnarlugu. Suliassaata ilagivaat Marsimut paasisassarsiornermi Marsip nunaata misissuiffiginissaa. Neriuppugut Marsimi paasisaqarluarumaartut. Massakkullu timersornermut saassuugut. Tassa oqareernittut ulluni makkunani arnat angutillu assammik arsaannermi nunatsinni pissartanngorniutivileruttorput. Tassa angutini peqataasoq aammalu nunanut allanut unammisartoq Akutaaneq Kreutzmann apersoriartulaarnikuuarput assammiarsarneq pillugu. Taannalu takoriartigu. Nå, Akutaaneq Kreutzmann, tassa GM, nunatsinni pissartanngorniutivinni aallartileruttorpoq, qanoq ippa? Pissanganaqaangaasit, isumaqanngikkaluarama misilereernikuuakka taamatut pissangaqqissallugu. Kisianni malunnarpunga assut timeq uninngasinnaajunnaarussasoq aallartikkusunnermut. Kisianni qilanaaqaagut. Pissanganertalerlugu ajunngitsumik nuanneqaaq. Taava ila assammiarsartarnikuuvutit ukiorpassuarni, sunaana assammiarsarnerup nuannersortaringa? Amerlasoorpassuupput, siullermik soorlu unammiartunnginnerni sungiusarnerit taakkua uanga nuannarinerpaasarpakka, ikinngutit ilagalugit sungiusaqatigiittarnerit. Imaassinnaavoq ilaannikkullu aamma soorlu nutaat assut takkuttut tamakkua sungiusaqatigiillugit pikkorissiartornerput taanna malillugu. Taanna nuannarinerpaasarpara uanga pikkorissiartorneq malillugu soorlu unamminerit allanngoriartornerit aamma taakku isiginnaarnissaat namminerlu malugalugit. Taavalu taamaalaarluta ila unammiartortarluta illoqarfinnut assigiinngitsunut angajoqqaat qimalaarlugit, ikinngutit ilagalugit. Taakku nuannarinerpaavakka sungiusarnermi ineriartorneq taavalu unammiartoraangatta tassami nuannisartarnermik aamma taanna puiguassaanngitsutut eqqaamajuaannarpakka taakku angalanerpassuit, immaqa 20 sinnerlugit ilaaffiginikuuakka. Taamaammat taakkua timersornerup iluaniittut ikinngutigiinnerit, sungiusarnerit unamminerillu nuannersortarivaat. Unammiarnermini suna ilinnut puigunaannerpaanikuua? Immaqa ataasiinnarmik taasisinnaagunanngilanga. Kisianni oqareernittut taakku soorlu uagut umiarsuartarnikuugatta annertunerusumik. Aamma nuannersorpassuupput soorlu Sisimiunut immaqaluunniit ungasinnerusumik pigaangatta. Aqqutaanilu nuannisalereertaratta ila. Assigiinngitsunik inukkerilluta immaqaluunniit spillerluta. Illaqattaarnerit oqaluunnerit assigiinngitsorpassuit taakkua tassa puigunaattuaannarput ukiut tamaasa uanga isummanni taamaakkami ukiut tamaasalu soorlu peroriartornermi allanngortarluni aallarneq qanoq suut nuannersuusut. Taamaammat puigunaannerpaaq ataasiinnaq toqqarsinnaagunanngilara amerlasoorpassuit taamatut ataatsimut eqikkarlugit nuannersortai assigiikkami kisianni soorunami piffimmi piffimmut assigiinnatik. Taava nunanut allanut aamma unammisartuuvutit. Qanoq ililluni taanna anguneqarsinnaava? Sungiusarnertigut anguneqarsinnaavoq kisianni soorunami sungiusartuaannartoqarsinnaavoq. Apeqqutaavoq aamma sungiusarneq qanoq innersoq. Soorunami arsalerinerit taakku meeraanermiingaanniit pingaarutilerujussuupput. Aamma uagut iluaqutiginikuuarput soorlu timersuutit assigiinngitsorpassuit misilittarnikuugatsigit timerput ilinniarluarlugu. Taava aamma taanna pingaarutilerujussuugami timi ilikkarluarsimanissaa qanoruna arsaq iliortartoq meeraanermiingaanniit taakkua paasiniaraanni taava inersimasunngoriartulernermi immaqaluunniit inuusuttunngoriartulernermi ajornannginnerusarpoq sungiusarnermut isernissaq arsalerilluarsinnaagaanni. Taamaalilluni taanna pingaarutilerujussuuvoq arsap qanoq nalunnginnissaa qanoq iligumaarsa qanoq ilissava. Timia qanoq ilippat arsaq qanoq ilisinnaava. Tamakkuarpassuit annikitsunnguit ilinniarlugit tassa iluaqutigersuarnikuuarput immaqa angutimmaarlu annertunerusumik soorlu uagutsinni illup iluani qanoruna alersersuarnik arsalioriarluta unammisartaartarnikuuvugut immaqa tamakku ila ekstramik immaqaluunniit qanoq oqassaanga. Annertunerulaartumik arsalerisinnaanermut iluatsitsinikuupput uagutsinni. Taamaammat taakku annikitsunnguit arsalerilluarsinnaaneq timi nalunnginnissaa sungiusartuartarneq taavalu soorunami imaanngitsoq sungiusassasugut sapaatip akunnerani arfineq-marloriarluta. Pisariaqanngilaq kisianni sungiusarnerit taakku iluanni pissarsiaqartuaannarsinnaagaanni immaqaluunniit saniatigut aamma. Ja, nammineq. Massakkut ila internettikkut ajornanngitsuararsuusugut, malinnaaffigisinnaanerilu ila unamminermi isiginnaarnerit, ilaarsilaarnerit, immaqa massakkut GM-ertunaam takuneqarsinnaavoq nuannaartorusut assigiinngitsut takulaarlugit, nå, qanoruna iliortut taava nammineq aamma misilittarlugit. Taava taamaalilluni imminut peroriartortorusaarluni nunanut allanut unammisartunngortoqarsinnaavoq. Yes, taanna naggasiutigalugu apeqqutigerusuppara meeqqanut illit qanoq oqariartuuteqarusuppit? Taanna imminut aamma piumaffigilaarsinnaaneq meeraagaluarluniluunniit ila soorlu. Ilaatigut amerlavallaarneq ajorput sungiusartut. Taava una eqqarsaatigineqartarnissaa soorlu qassiussaagummita ullumikkut. Ajunngilaq sungiusarnermut takkugitsi. Meeraanitsinni uteqqikkutta soorlu mobiilit, Snapchat, Messenger, assigiinngitsut tamakku peqanngillat. Taamaammat nalunngilarput takkutissalluta. Takkutiinnarluta, taava takussavarput qanoq amerlatiginerluta. Taava ajunngilaq, qassiugaluarpat pingasuugaanni, 15-iugaanni, 30-iugaanni, pissarsiaqartoqartuaannarsinnaavoq. Taamaammat qanorluunniit ikitsigigaluaraanni, qanorluunniit immaqa qasulaartigigaluaraanni, timip ilikkarumaarpaa, aappaanimut iserui qasuinnaartussaagaanni. Taamaammat qanorluunniit qasujaartigigaluaraanni, nå, ajunngilaq. Sungiusariapallak taamaalilluni. Angusassat taamaat amerlanerupput, imminut piumaffigigaanni, qasulaaraluaraanni, qanoq ikitsigigaluaraanniluunniit sungiusartuartarnissaq. Taavalu annerpaamik immaqa soorlu pissuserissaarnerit, ataqqinninnerit, unammisanut aamma holdeqatimik taakku pingaaruteqartorujussuupput. Taamaammat kinaluunniit aamma, qanoq oqassaanga, inissaqartinnissaa soorlu holdimiittuarnikuuvutit ukiorpassuit nutaamik takkuttoqarpat tikilluaqqusarnissaa aamma taakku. Amerlanerujartulissaasi taamatut tikilluaqqusarneq pigilerussiuk ajunngitsumik tikilluaqqusineq. Taamaammat taakku annikitsunnguit pingaarutilerujorujussuupput meeraanermiingaanniit inersimasunngoriartulernermut avammut takutitsineq. Taamatut taavalu aperissallugu soorlu qanoq eqqaamaneqarusuppit meeraaninni inersimasunngoriartornernut. Imaattuuniarpit, aa, taassuma tikilluaqqunngilaatsigut immaqaluunniit illuatungaanut saatsissinnaavarput. Nå, taakkua meeraagallaratta nuanniit sungiusaqatigisartakkagut. Taakku uanga pingaaruteqartinnerpaaq taamatut eqqaamaneqarnissaa meeraalluta inuusuttulluta. Imatut eqqaamaneqassalluta. Aa, sungiusaqatigalugit taamani nuanneq, unammiartorata taamani. Ila taanna anguniarsinnaagaanni. Tassa amerlasoorpassuit nuannersuuteqarpoq. Yes. Qujanaq apersorsinnaagakkit, unammilluarisi. Qujanarsuaq. Unammisaqattaarnerit sapaatiuppat tungaanut ingerlassapput. Isiginnaarusukkussilu ilissi KNR TV-kkut unamminerit isiginnaarsinnaavasi. Kalaaliaraq news naanialerpoq. Naggasiutigissavarput Siila. Siilap silassaq saqqummiunniaramiuk. Siila takanna. Alunnguit, tassa silassaq aallartippoq, uanga Siilamik ateqarpunga, taavalu 1552-inik ukioqarlunga. Utoqqaasorujuusungaana. Nå, tassa ullumikkut Qasigiannguani silassaq saqqummiunniarpara. Tassa Qasigiannguit 1734-mi tunngavilerneqarpoq, taamanikkut niuertuusimasoq Jakob Severinimiit. Qasigiannguit ateqaatigaa puisinnguaq qasigiaq, qasertoq milattooq inequnartunnguaq. Tassamigooq Qasigiannguit eqqaa qasigissanik ulikkaartarsimaqimmat. Taava ila qasigissanik amerlasimat. Qasigiannguaniit Qeqertarsuaq ungasinngilaq. Eqqannguaniillutillu avannaatungaanut Ilimanaq, Ilulissat Oqaatsullu. Taava kujammut qanittunnguullutik Akunnaaq Aasiaallu. Meeqqat atuarfiat naammassigaanni periarfissanut ilaavoq Qasigiannguani efterskolernissaq. Tassa Villads Villadsenip efterskoliani atualernissaq. Efterskolip ateqaataa Villads Villadsen kinaanersoq naatsumik eqqaassagutsigu imaappoq. Tassa 1916-imi inunngorpoq, 2006-imilu 90-inik ukioqarluni qimagussimalluni. Villads Kalaallit Nunaanni nalunngineqarluarsimavoq, tassami ajoqiusimavoq ilinniartitsisoq, taalliortartoq, atuakkiortoq, erinniortoq, eqqumiitsuliortorlu. Taava ila amerlat. Taamaattumillu Qasigiannguani najugaqarnermini sunniuteqarluarsimammat efterskolimut atsiunneqarsimavoq. Qasigiannguani takusassat alutornaqaat, minnerunngitsumillu Qasigiannguit qaqqarsui alutornaqisut aamma qaqineqarsinnaapput. Ilaatigut qaqqat ilisarnaataasut ilaat Qaqqarsuarmik taaguutilik aamma qaqineqarsinnaalluni. Portussusaa 450 meteriuvoq. Assigiinnarpaa umiarsuit Sarfaq Ittuttut takitigisut arfinillit quleriisillugit. Taava ila portoq. Nå, qaqissagaanni nammattagalerluni taqussersimalluni nuannissaaq. Taquassarsigaannilu allanilluunniit periarfissaapput Pilersuisoq, kioskimikisoq, kaffisulaagassagaanni kafeeqarpoq neriniartarfiit atisaarniarfiillu. Takornariassagaanni takornialerivik Disko Bay Tours paasiniaaffissaavoq. Inissatigut periarfissaapput Disko Bay Hotel aamma Mikami Hostel. Takornariarnermi misilinneqarsinnaapput ukiukkut qimusserneq, aasakkullu angalaarluni nunaqarfinnut illoqarfinnullu qanittunut alakkaaneq. Taakku saniatigut Qasigiannguani katersugaasiviup ukiut tamaasa aaqqissuuttagaa takuniarneqarsinnaavoq taaguutilik nunaqarfik uumassusilik. Tassani illoqarfimmi innuttaasut isiginnaartitsisoralugit qangarsuaq inooriaaseq takutinneqartarpoq. Taannalu aasamiik ukiassat tungaanut takuniarneqarsinnaasarpoq. Yes, tassalu Qasigiannguit saqqummiutilaareerpara, massakkullu silassaq. Qasigiannguani pisarnertut inussiarnerneq ersarissaaq. Anoraalu malillugu erinarsorujuussallutik. Tassalu Qasigiannguani silassaq imaallaat saqqummiutilaarpara, meeqqat ajunnginniarisi, tallimanngorpat takoqqikkumaarpugut arlaanni. Bye. Imaallaat paasiortaat avataarsuarmukartussaq International Space Stationimut, Jessica Watkins. Ja. Ila qanoq pissangana? Ila. Silaannarsuarmukarniarli. Normaalillit piareernikuuassanaat. Aappi. Aajuna. Alienneruna. Suu? Immaqa Marsimi najugaqarpoq. Aa, suu. Taava aana ima Neptuni, planeti ilaat aamma. Taanna naluara ilisarnarnersoq kisianni nunarsuaq sanariaraluarakku. Taava naammassillunga takulerpara Kalaallit Nunaat angisoorujorujussuuvoq. Piviusumi aamma taamaappoq. Kalaallit Nunaat angitigisoq. Ija, angisoorujorujussuuvoq. Taamaammat ajunngilaq. Ija. Uanga ullorialioqqammerpunga. Wow, ulloriangasoorujussuuvoq. Suu. Taava ulloriana. Nuanneq. Ija. Qanoq avataarsualiarluni ilaa qanoq aamma. Nuanneq. Ija. Imaallaat. Ima uanga aamma sanallaqqittorujuugaluaruma. Ima assammik arsartumik aamma sanassagaluarpunga. Akutaaneq sanallugu. Ija. Uummaa ilaa aamma silap pissusaa allanngoriartornera malunnaq. Ija. Allaat kiattorujussuanngorluni taamatut. Illit takorloorsinnaaviuk 45 gradimiillutit? Aamma kiannerpaaq misiginikuusat qassit gradiua? Qanoq kiatsiga? 30 sinnerlugu kisianni 40-unngitsoq. Aana ulloriaq aappaa aniga. Wow. Illimmi? Uanga annerpaaq misiginikuusara 42 grader. Tunisiami. Kisianni qujanartumik umiarsuaratta. Aap. Taava nunat assigiinngitsut tikeraarlugit, Europa kujataaniittut. Taama ulloq ataaseq Tunisiamiikkatta. Qujanartumik ullaaralaakkut tallimanut, tallimat missaaniunnerit tikikkatta. Maani arfininngulersuunngikkunik. Taava suli kissavinngitsoq, kisianni 30 grader missaaniittoq. Taava ullaaralaakkut takornariarpugut. Taava immaqa qulit eqqaaniugunarpoq. Tassani kissarujoortoq 42 graderiusoq. Aap. Imaattumut iserpugut. Qanormaa. Kaffisorniartarfiusannguamut iserpugut cafémut. Aap. Taqqamani taanna nillataarluni iluartorujuulluni. Kiisami soorlu nillataartumik iserluni. Taava iikkamiikkami imaattoq. Computeriaarasannguaq allaqqalluni ini iluani qanoq kiatsiginersoq. Aap. Sunaaffa ini iluani 27 graderiusoq. Aap. Allaanngilaq nillataartoq sila kiagaarmat. Aa, 27 grader illup iluani aamma kiareertigeruttortoq, ilaa? Ija. Atisaqarluni isugutakkunartoq aamma 27 grader. Taava silami qassima? 42. Aa, assa. Taava kisianni silami issinnaarpiaratta kiagaarmat. Kisianni Malaysiamiillunga. Malaysia ukiorniarmi ajorami. Aap. Taava ukiup ataaseq apummik takunngiuppunga, taava aamma ullut tamaaviisa 30 grader missaaniittarluni. Ullukkut. Ulloqeqqap missaani, kiannerpaaffiata nalaani. Taava silami aneerpiarneq ajorpunga. Assa. Sunataq. Suna. Tut, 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 tut. Taava igalaaqarpoq. Avataarsuamukartartoq. Silaannarsuamukartartoq. Aap. Rakitseq. Taava ila una imaallunga. Katattarpoq. Illit misilinnikuuiuk taamaattumik ilaallutit? Kisianni misilikkusuppara. Immaqa misilissinnaavarput. Qanoq? Qaangiuttut takutissuara. Meeqqat, uagut misililiarpugut avataarsuanukarluta. Aap. Taamaattumik takuliuppugut, silaannarsuamukartartumik ikiartulaarluta. Aap. Takussuugut. Takuss', uunga ikilerpugut.